Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутскыны чектӥсько валтӥсез бордысен. Коркаосы газ пыртыны капчиятонъёсты эскерыны чектэ Владимир Невоструев. Пенси фондлэн юрттэмез, субсиди но капчиятэм кредитъёс улсын. Туэ гужемзэ 50 сюрс пала пиналъёс шутэтскозы но тазалыксэс юнматозы пӧртэм лагерьёсын. Мар чекто нылпиослы Якшур-Бӧдья ёросын? Вормон нуналлы сӥзем парадлэн нырысетӥез огъям репетициез ортчиз. Маин паймытоз туэ учкисьёсты дано ужрад? Туннэ «Будӥсь писательлэн ӝӧк сьӧраз» элькун конкурслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Отчы пӧртэм арлыдъем 86 гожъяськисьёс пыриськизы. Пенси фондлэн юрттэмез улсын коркаосы чагыр эстӥськон пыртыны чектэ Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Гуртъёс дорозь газ туннэ вуэ, но сое юртъёсы кыскыны тросэз коньдонзэ вылэн уг быгато, туж кулэ вылэм кунлэсь юрттэт. Владимир Невоструев участокъёсы газ лэзьыны чектэ федерал бюджетысь котькуд юртъерлы быдэн 80-100 сюрс манет субсиди висъяса. Нош оборудование басьтон понна 2 процентъем капчиятэм кредитъёс сётыны. Владимир Невоструев верамъя, гуртъёсын трос пенсионеръёс уло, соин ик соослы пенси фонд юрттыны быгатысал. Удмуртиын та дырлы 53 процентаз гуртъёсын гинэ газ вань на. Элькунлэн тӧроез устоез муниципал проект вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Ӵошатсконэ 74 муниципал кылдытэтъёс пыриськизы. Устоосыз чектосъёссэс улонэ пыӵатон вылысь грантъёс басьтӥзы. Грантъёслэн огъя быдӟалазы 14 миллион манет. Но пумиськон муг со сяна но вал на. Туэ 15 ар тырме муниципал кылдытэтъёслэн Элькун Кенешсы кылдэм дырысен. Ваши примеры, то, как вы вокруг себя объединяете людей в это непростое время, и каждый год непростой, у вас каждый год непростой. Меня эта работа, конечно же, безусловно вдохновляет. Каждый раз, когда приезжаю с выезда в район, в деревню, все время какой-то такой заряд энергии, что нужно делать еще больше, потому что у вас это получается. Тодады вайтом, кутскем ар Удмуртиын Гуртлэн ареныз ялэмын. Со улсын трос гинэ уж чакламын. Лэсьтэмын луозы тямыс нылпи садъёс но вить школаос, выльдэмын 29 клубъёс но 22 спорт объектъёс. Гуртлэн арез улсын озьы ик выльдэмын луозы 150 иськем сюресъёс, ивортӥзы транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерствоын. Туэлы чаклам уж ӧжыт ӧвӧл та удысын но. Шаерысь сюресъёс вылын югдурез эскерись 15 видеогетъёс пуктэмын луозы. Уксё висъяськоз элькун программая. Всего по республике будет отремонтировано и отреконструировано более 300 километров. Это в рамках национального проекта «Безопасные и качественные дороги». Но здесь стоит отметить, что в связи с тем, что Александром Владимировичем этот год объявлен годом села, очень много объектов у нас проходит по сельским территориям, которые мы включили в программу дорожной деятельности. Нырысетӥ куартолэзьысен ужъёс кутскозы шоркарез котыртӥсь Ижевск-Воткинск сюрес вылын. Сое аэропорт дорысен тупатыны кутскозы. Озьы ик выльдэмын луозы Ижевск-Ува но Улдорвай-Ильинска сюресъёс но. Нырысетӥ куартолэзьысен вань школаос 10 нуналъем каникулъёсы потозы. Но дышетон программалэсь кылёнтэм вылысь пиналъёслы котькуд тодметъя дорысь уж сётэмын луоз, ивортӥзы элькунысь дышетонъя министерствоын. Татын кузь шутэтскон нуналъёсты радъянъя чектонъёс дасязы. Школае нимаз тупатэм нуналъёсы ветлозы 9-тӥ, 11-тӥ классын пиналъёс гинэ. Соослы ЕГЭ-я но ОГЭ-я консультациос радъяськозы. Шутэтскон нуналъёсы нылпи садъёсын ужалозы дежурной группаос гинэ. Соос чакламын луозы ужась анай-атайёслэн нылпиоссылы гинэ. Ужан радлыксыя уз воштӥськы. Ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениосын пиналъёс кружокъёсы, секциосы дышем расписание ветлыны быгатозы. Туэ гужемзэ 50 сюрс пала пиналъёс шутэтскозы но тазалыксэс юнматозы пӧртэм лагерьёсын. Кар сьӧръёсысь сярысь верано ке, соос 15 луозы. Мийым дасэз гинэ ужазы. Одӥгез соос пӧлысь Якшур-Бӧдья ёросысь «Энергетик». Та сяна ёросын огедзэ ӧсъёссэс усьтозы на школа лагерьёс. Та вакытэ 14 дышетсконниос но ватсаса тодон-валан сётӥсь кык учреждениос ужкагазъёссэс дасяло. Ӧнерчиос дышетсконъёс ортчо. Вот, теперь то же самое лево. Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка школаысь крезьгур кунокуазы черод. Дышетскисьёс пӧлысь оло нош ваньзылэн сямен инструментэн шудыны дышетскемзы потэ. Соин урокъёс вискын нылъёс но пиос бызьыса сямен вуо татчы. Мылкыд карисьёслы дышетскыны луонлык кылдытэмын луоз гужем но. Каникулъёс вакыт усьтыны чаклам лагерьын одӥгез ӧрзы ӵапак крезьгурен герӟаськоз. Благодаря точке роста у нас появилась возможность реализовать робототехническое направление. И, конечно же, очень замечательная у нас появилась музыкальная гостиная, где ребята получат возможность не просто петь, но ещё и играть на музыкальном инструменте. Эшшо спортэн герӟаськем ӧр но нимаз — покчиос. Гужем лагере нырысетӥ классэ мынӥсь нылпиосты но басьтозы. Соосын сӥзьылысен ини Галина Агеева ужа. Ӵапак со ик покчиосты нырысетӥ куарусёнэ бурд улаз кутоз. Куать арес но ӝыны тырмыса, соос лыкто школае. Кылем арлэсь ӵошатыса, туэ пиналъёсмы ӧжытгес, но озьы ке но соос тямыс кузя люкасько, туж шумпотӥськом. Лагерьын кызьы заниматься кариськом: математика, лыдӟиськыны, букваос, общий кругозорзы, лыдъяськыны дышетомы. Якшур-Бӧдья ёросын туэ гужем школа бордын ужась 14 лагерьёс усьтӥськозы, шутэтскыны быгатозы кык сюрс пала пиналъёс. Дышетонъя но наукая министерство пыр элькун коньдэтысь сётэмын 4 миллион но 871 сюрс 200 манет. Та коньдон кутэмын луоз пришкольный лагерьёсты усьтыны но загородный оздоровительный лагерьёслы путёвка басьтэм дунэз берыктон понна. Та вакыт дышетсконниос кулэ ужкагазъёсты дасяло ини. Куартолэзе комиссиос дышетсконниосы эскеронъёсын поталозы. Нош лагерьёс усьтӥськозы инвожоысен. Селычкаысь лагерь 21 нунал ужалоз, кутозы 50 пиналъёсты. Валентина Русаева, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Удмуртиын Быдӟым Вормонлы сӥзем праздник ужрадъёс 30-тӥ оштолэзьысен 9-тӥ куартолэзёзь ортчозы. Мимала сямен ик азбаръёсын «Рядом с тобой живёт ветеран» нимам концертъёс радъяськозы. Нош 9-тӥ куартолэзе парад бӧрсьы концерт радъяськоз. Праздникез 22 часын Ижкар тыметлэн ярдураз салют йылпумъялоз. Но Вормон нуналэ валтӥсез ужрад валамон парад луоз. Ижкарын нырысетӥез огъям репетиция ортчиз. Маин паймытозы туннэ учкисьёсты бадӟым ужрадэз радъясьёс, Борис Петров вералоз. Парадлы котьку сямен ик мылкыд сётоз оркестр. Со вань расчётъёс мынон ӵоже Быдӟым ожен герӟаськем кырӟанъёсты, маршъёсты шудоз. Кисть руки опустить со знаменем. Равнение держим. Пятая, шестая шеренга. Ижкарын нырысетӥез бадӟым репетиция радъяськиз. Мимала пандемиен сэрен парад ӧз ортчы. Соин туэ тросэз пусъё. Бадӟымгес саклык висъяно луэ стройын ветлон быгатонлыкъёслы. На тренировках люди преодолевают километры, на параде надо будет пройти просто 150-200 шагов. И восторженные взгляды детей, аплодисменты зрителей будет вот нашей оценкой. Сегодня будет жёсткий отбор. Мы выберем лучших, а те, которые не выдержат, ну, будем прощаться. Туэ парадэ кык сюрс пала адямиос пыриськозы. Со МЧС-ын, УФСИН-ын, МВД-ын, Росгвардиын службазэс нуисьёс но егитъёс, патриот клубъёсы пыриськисьёс, кадетъёс. Оглом 40 расчётъёс. Выльёсыз пӧлысь танкистъёс, соос Михаил Калашниковез буре вайыса но Афган оже пыриськемъёс. Нимысьтыз та расчётъёслы шуыса туэ дӥсь но куризы. Выль техника возьматэмын луоз, ми тодӥськом луоз «Тор», арктический «Тор», «Оса» но «Аксион» завод возьматоз «Шилкаез». «Шилка» вуэмын Самара музейысь. Быдэс ар со милемыз возьмаз, и зэмзэ но оскиськомы, 9-тӥ мае ми сое возьматомы шуыса. Техникаен ӵош нырысетӥ репетиция ортчоз 29-тӥ оштолэзе. Со бӧрсьы репетициос луозы на 5-тӥ но 7-тӥ куартолэзе. Та нуналъёсы Ижкарысь Шор площадь котырысь урамъёслэн ог люкетъёссы 19-ысен 22 часозь автотранспортлы ворсамын луозы. Борис Петров, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Но Шаркан ёросын волонтёръёслэн «Добрые дела нашего села» акцизы азьланьтӥське. Котькуд тулыс лымы шунам бере егитъёс киязы ишнер, лопата, мажес куто, арлыдослы юрттӥськыны пото. Шарканэ вуылӥз Вероника Ваулина. Ми кузпалэным татын кык кузя гинэ улӥськомы, пиналъёс милям вань, но соосты но кызьы но шедьтыны уг лу, газовикъёс, нефтяникъёс, кытын уло, кытӥ ветло. Галина Вахрушевалы 80 арес тырмоз, арлыдоос пудо уг ни вордо, вить курек, одӥг атас но кык кочыш азбарамы, вера Галина Николаевна. Гуртазы ужзы озьы ке но тырмыт, ваньзы сое ас кужмынымы быдэстыны ум вуттӥське, шуэ. Кызьы но октытэк уг лу тэ. Мажесэнгес, видимо, мойта секыт мыно. Соин юрттӥсьёслы Галина Вахрушева шумпотэ, туннэ азбарзэс сӥлёлэсь утялтыны волонтёръёс вуизы. Ветлӥзы татчы но огпол, лымы пазязы но. Сыӵе умой ужало, сыӵе яратоно кадесь. Маке косӥд, всё кылзӥсько, коть ма каро. «Добрые дела нашего села» нимаськись акциез Шаркан ёросысь волонтёръёс арлы быдэ радъяло. Тодӥськом, мараськом, кинлы юрттэт кулэ, или асьсэос али кытӥ верало, пересьёс, кинлы юрттэт кулэ. Озьы ик ветлӥськом ини, кызьы ӧтёзы, озьы ик мынӥськом ини. Шарканысь егитъёслэн «Зангари» центразы 50 пала ужась егитъёс волонтёръёслэн отрядазы пырисько. Пандемия вакытэ но соос ик бадӟым уж нуизы. Продуктовый набор люконо вал. И соку мон туж умой тодӥсько, бабуш доры лыктӥм, пересь доры. Соиз туж шумпотӥз, бӧрдыны ӧдъяз. Ой, тау, тау, шуэ. Собере пандемия ортчем бере тазьы тани тут лэзизы ини ветлыны каллен, каллен. Кӧня ке ветлӥськом, но туж шумпото соос милям юрттэммылы. Ар ӵоже пересьёслы юрттэм сяна волонтёръёс черкогурт котырез чылкытато, тыметлэн ярдурысьтыз жуг-жагез бичало. Нимысьтыз саклык висъяло Быдӟым Атыкай ожын быремъёслы пуктэм синпелетъёслы. Во-первых, мы показываем большой, хороший пример подрастающему поколению, да, нашим детям. За нами тянутся. А если не мы, то кто организует благоустройство в том месте, где мы живём? То есть мы сами создаём комфортные условия в том месте, где мы проживаем. Галина Вахрушевалэсь азбарзэ волонтёръёс кӧня ке минут куспын сузязы, утялтӥзы. Но арлыдо нылкышно оске, соос нош вуозы. Ай, убо копано луоз, убо копано лыктозы, может, волонтёръёс. Туж милем яраськоды, тани туж мусо эшатко. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туннэ «Будӥсь писательлэн ӝӧк сьӧраз» элькун конкурслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Геннадий Красильниковлэн Ижкарысь музей-квартираез литературалы сӥзем вожвылъяськонэз тямысэтӥзэ радъя. Туэ отчы пӧртэм арлыдо 86 гожъяськисьёс пыриськизы. Удмурт гожъясьлэн Геннадий Красильниковлэн Ижкарысь музей-квартираяз «Будӥсь писательлэн ӝӧк сьӧраз» элькун вожвылъяськонын вормисьёс люкаськизы. Соос пӧлын Вероника Степанова, 11-тӥ классын дышетскись, литературалы сӥзем конкурсэ нырысьсэ пыриськиз, удалтӥз. Гожтэм очеркеныз кыкетӥ инты басьтӥз. Мон гожтӥ проза Сапожникова Людмила сярысь, со Алнаш районысь фермер. Ну, солэн ужрадэз сярысь гожъяй. Кытын со улэ, мар каре. Элькун вожвылъяськон тямысэтӥзэ радъяське, кык ӧръя: проза но кылбурет. Туэ 86 уж ыстэмын вал, вормизы 26-ез. Конкурс тужгес но егитъёслы гожъяськон удысэ сюрес усьтэ, шуо радъясьёс. Тужгес но нылпиослы вуоно соослэн улоназы кызьы ке но мед соослы азьлань сюрес мед сётоз. Кин ке но, может быть, журналистика факультетэ пыроз, кин ке но, может, филологической факультетэ. Кылсярысь, тани милям ужасьмы Алина Михайловна Титова. Со ку ке но озьы ик та конкурсэ пыриськиз, но табере ужа со милям музеямы. Арлы быдэ ёросъёсысь пиналъёс уноен пырисько. Вавож ёросысь куатетӥ классын дышетскись Наташа Григорьева анаезлы куронзэ кылбур чуръёсын гожтӥз, кык полэс вормон басьтӥз. Мынам туж потэ вал кочышпи кемалась ини, нош солэн, ну, уг яраты со кочышпиосты. И пичияк малпаськыса мон гожтӥ но лэзи. И собере, ку мон сое лыдӟи, со как раз-таки шуиз: «Всё, давай кочышпи басьтом ини». Табере кочышпиед вань? О-о, мынам кочышпи табере вань. Ужъёсты эскеризы Ульфат Бадретдинов но Пётр Захаров. Соос пусйизы: ӵемысь гожъясько одӥг кадь темаосъя: яратон, дорпал. Гожъяськон кыллэсь сяна, ужъёсазы чаклазы мур пуштроссэ, кылбуръёслэсь но аспӧртэмлыксэс. Луыны кулэ кылбурлэн но аспӧртэм формаез, туала формаез ни. Со котькуд улонлэн тани аслаз дыръёсыз, вакытъёсыз вал. Тани Маяковскийлэн аслаз кылбурет манерез, да, Пастернаклэн солэн аслаз кыӵе ке но сое. Котькуд гожъяськись ачиз сямен учкыны кулэ. И соос вань, и соос пӧлазы вань сыӵе. Гожъяськон удысын азьветлӥсьёсты будэтыны, выль нимъёс усьтыны та конкурс умой луонлык сётэ. «Будӥсь писательлэн ӝӧк сьӧраз» элькун вожвылъяськонын вормисьёслэсь ужъёссэс газетъёсы но журналъёсы печатлалозы. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Нош выльёсыныз тодматом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.